Me cha ta, yo die wọ oma wẹn roro? Wẹ kọ ọmọshare. Kidie nu wo te ẹgbukpe 15, kidie wo te ẹgbukpe 18, ẹgbukpe 16 yẹrẹ 17, a gbe sa tota kẹ wẹ-ẹ, wẹ kẹ suẹn. Ohwo da tota kẹ wẹ, kọ wo no ohwo ejobi sakamu, wo no ọsẹ wẹn kẹ ihwo ẹbọbo, wo no oni wẹn kẹ ihwo ẹbọbo, ohwo ọvuọvo to ohwo kẹ wẹ-ẹ, enẹ kẹ wọ yan, wọ kpa egabọ. Ma davwẹ na, ọ dẹ wo se si odẹ wẹ yotọ-ọ, wo se si odẹ ọsẹ wẹn yotọ-ọ, ọvuọvo wo se ru-u, wo mu ifonu gbe obọ, wa nu wọ mẹ yawọ. Aro wẹ dọn mẹ, sorry. Wo de ku ewun nu, asan ejobi ke djẹ, ọ rhe oma wẹn ko, o ghwie vwi. Wo ku isweater phiyọ ọjọkọ, evun oheri, uvo rho vwa gbagbagba nu, wo ku isweater phiyọ, itrouser wo ku phiyọ, o be kpegha wẹ yọvwa, inika wẹ, o be kpegha wẹ yọvwa, ehun gbe sa ghwa-a. Wọ ka eto ku uyovwi kiri pineapple, inana ja, ẹ wo mu kpa nu uyovwi ki ohwo ọkọ rẹ ohwo yono orhuẹ, ohwo orhuẹ rẹ cha obọ, wo muo kpa uyovwi kẹ wo vwo go vwurhu, nu rufin rhu. Iboxer re ehun wẹn, e de kuo nu wẹn gbe do urhie, ọ vrẹ Gammalin 20 20. Ikẹmika ifain ifain vwo hwe iyerin ye, iboxer wẹ o gbe vrẹn, e de do urhie, iyerin ejobi ke ghwu, ọvuọvo ke chekọ-ọ. Ihwo woma wẹn, mẹ vwẹ mẹ etinẹ etinẹ, mi ni wẹn me hwẹ. Wo vwo ro nẹ aye ọvo ye kpakufia vwọ? Ọshare je kpakufia. Ọshare de te ẹgbukpe 22 re, ọ dẹ iruo obọ-ọ, ọ dẹ isukuru-u, ọ dẹ ọvuọvo yono ri-i, ọ kpakufia. Kidie obo ka vwọ ghẹrẹ emọ vẹ eya, ọ ka rhọvwọn ọke na ye, Ọghẹnẹ ọvo kẹ se sivwon. At the end of it, wo de ru ejobi nu eye, ukuotọ rọye, iwheelbarrow kẹ wo ke bi. Wo bi iwheelbarrow, ku wo ke ru ozole, ku wo ka ru agbero, yẹrẹ wo ru ọyena ye-e, ififaro.